Kiting di chang la ta ko ga. Ai, ai, ai. Ai, kiman itu? Itu likhi ase to, 3000. Hello. Information ekta. Hello. Information. Hello. Information kha. Haisun cultural troupes ramai participate kambo. Ramai hina chariu ditu. Nangliu chalin gu paramba. Hello. Haisun cultural troupes mai, chalin lin rabo groups mai hina chariu ditu. Control room langke wangjiu niu gu chalui keng. Masai niu gu na gu chiujiu wang register, mazat bulungki ga wang kam ralo jiu haiga naku kalan ne. Delegates ahi kine thaka manu khan ke sob ke janai di ase. Yate control room te ahi kine register kuri.